Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал! Жакъа дун гьоболлъухъ вуго Дагъистаналъул халкъияв поэт МухӀаммад ХӀамзаевасул кабинеталда, гьединго цадахъ Дагъистаналъул мустахӀикъав артист АсхӀабали ХӀасановги. АсхӀабали, бокьилаан бихьинчи цо, гьесие цо кӀиго-лъабго суал кьунани. МухӀаммад, мун вачӀинахъего магӀарулазул рекӀелъе хинаб асарги босун вачӀарав чи вуго. Дида рагӀун букӀана гъоб мунагьал чураяв Расул ХӀамзатовасда рагӀун бугила, цо-цо ХӀамзаевасул, ХӀамзатовасул гьунилан. Кин букӀараб тӀоцебесеб дандчӀвай Расулил, лъай-хъвай кинаб букӀараб? Валлагь, ункъоялда анцӀабилеб къоло ичӀабилеб сон букӀана ккола, къоло ичӀабилеб сон букӀана. Нижеца байбихьун букӀана мунагьал чураяв ГъазимухӀамад ГъалбацӀовасги, Набигулла Жавадхановасги, нижеца лъабгояс цадахъ биччалеб букӀана тӀоцебесеб чияда бачӀеб литературный журнал «Сабаб». Цинги гьеб журналда нижеца, нижеги гӀолохъанал, цинги чӀагоял чӀагоязеха нижеца хъвадарухъабазул союзалъ къимат кьун, цинги цо дагьабазда тинкезарурал жал, гьединал жал хъван рукӀана, дица хъван рукӀана мунагьал чураяв Расул ХӀамзатовасул шигӀрабазде пародиял кучӀдузе. Гъол пародиял хъвараб мехалъ, цо дагьаб Расулида гӀадамаца абула, нижеда Расулица толаро, гьедин бегьулеб букӀана ниж гьеб жо, Расул цӀодорав чи вугилан гьес ниж ахӀана жиндихъего, кьуна нижее союзалъулда кабинет, хасаб гьаб заманалъ гьединал чагӀазе, дир умматалъ къвалалъ босун вугилан, къоло ичӀабилеб соналъ. Цинги гьелдаса нахъе тӀаде-гъоркье аскӀоре гьес ниж гӀагар гьаруна гьаб «Сабаб» журнал биччазе байбихьун хадуса. Цинги гьеб мехалъ хъвараб букӀана гьеб босун. Гъосда бихьун батила нужехъ цӀакъан бугеблъиги, шигӀриялъул магӀна гӀуцӀизе кколеблъиги, магӀна букӀунеблъиги. Расулица цо-цо абулаан, цо-цо чагӀазда бахъурхъараб жаваб букӀун батиларищ гьаб? Гьал цо рагӀаби чвахизари гурони, жаниб магӀна лъезего кколилан пикру кколарел гьал цо-цо чагӀазулилан абун. Расул кигӀан гӀадамазе заман, эркенго заман кьолев чи вукӀана, ва кигӀан жив вуго занятый, жив дуниялда рагӀарав чи вукӀаниги, вачӀанщинахъе гьикъулаан, бугищилан хъвараб жо, цӀализавулаан, цӀалун гӀенеккулаан, цо-цо кечӀ кӀиябизе цӀализавулаан. Цинги росулъ кочӀолъ магӀарулъ вугила, кочӀолъ росу бугила абун, рецц гьабулаан гъос, гьаб жо цӀакъ бокьулаан гъосие, кочӀолъ росу бати, бижараб бакӀалъул, ватӀаналъул хъвал бати. Цинги, гьелдаса нахъе гӀезегӀан заманалъ МахӀачхъалаялдаги Москваялдаги Расулгун гӀодор чӀезе, рокъове ахӀун, хабар-кӀалалъе заман кӀоларев вукӀунаго, хасго Москваялъул заманалъ, больницаялъул заманалъ, чӀолаан гӀемер росухъе, гӀемер битӀизавулаан, гьаб-гьаб рагӀи хисилин абулаан гъос. Ва бищун дица хӀикмат гьабулеб жо буго, Расулил гьагъадин дуниялда рагӀарав, машгьурав, гьагъав кӀудияв шагӀир, гьав Расул вукӀуна, жинца хъвараб жоялда тӀад мухъалги цӀан, гьаб цо рекъолареб буго, бегьулеб жо бугищ, щвараб жо бугищ, бугилан гьикъулаан гъос нижеда гӀолохъабаздацин. ГьедигӀанги жинца хъвараб жоялда тӀад шакдарулев, васваслъулев вукӀунаан гьев, тӀад хӀалтӀулев ватулаан. Гьанже жакъа къоялъ мехалъ хъвадарулел чагӀазе бищун гьечӀеб жо буго гьеб, щивав чиясда жинца хъвараб жо кӀудияб жо ккола, хӀатта тӀад босун цӀаличӀого, цинги точказда бетӀер лъечӀого къватӀибе кьезе хӀадур вукӀуна щивав чи. Кидаго тӀад хӀалтӀи Расулил дида цӀакъ бицун бихьулаан гьаб жо, гьав, устаз, мисал босун абизе бегьила гьеб рахъалъ. Гьес гьагъов Расуллъун хутӀизе вуго кидаго, живго жиндаго тӀад хӀалтӀуларев, бокьани шагӀир вукӀа, бокьани батӀияб гьунаралъул чи вукӀа, гъов заманалъул чи вуго, гъов заманалъул цӀалкӀица цӀалкӀун нахъе унев чи вуго. Гьанже гьаб бакӀалда гьоркьоб ракӀалде щвезабилин цо мунагьал чураяв Таку. Гьадаб лъабкъоялда анцӀабилеб соналъ ахӀараб кечӀ букӀана досул, Гудамансул ахӀи. Лъабкъоялда анцӀила анлъабилеб соналъ довги дунги рукӀана, кӀиявго дов чӀун тиниралдасан кечӀ ахӀулеб мацӀ, гьадаб ахӀун бахъинегӀан. Гьаб бакӀ гьадин цӀазе кколаан, гьаб гьадин кколаан. Гьаб мекъи ахӀун буго. Гьагъаб жиндирго гъалатӀал ралагьулев вукӀана гьав тӀад. ЦӀияб кечӀ дос, гьагъаб кӀиго-лъабго сордо рогьунаан гъос хъван, гӀенеккун, гьаб гьадин цӀазе ккола, гьадинахъ цо жидеризе кколин абун, гьагъадин къачӀан гурони, кечӀ кьолароан, радиоялда ахӀулароан, цогидабаздаги ахӀулароан. Гъов Расул ХӀамзатовасулги, гъосда гъоб лъаларищ жакъасеб къоялъул къиматги, метерисеб къоялъул къиматги, гъос хъвараб жо бакӀ букӀине кколеблъиги, гьеб битӀараб щиб буго дуца абулеб гӀажаиблъиги, цинги гъодинав кӀудияв чиясул гъоб гьунаралда тӀад хӀалтӀиги. Гьанже, МухӀаммад, цо нухалъ рачӀун рукӀана Сухокумскиялдасан Дагъистаналъул халкъияв артист ГӀабасов МухӀаммадги дунги. Гьанже гъоб гьал кечӀ ахӀулел чагӀи, нилъеда лъалаха, нилъер халкъиял кучӀдул ахӀаралги, гьал шагӀирзабазул кучӀдул ахӀаралги, гъол унго-унгоял кучӀдухъ ватӀун гъоб ахӀулеб маса, гъоб хадусеб рагӀи гьадинаб букӀине кколилан гъолъул хал ккун рукӀана нилъ. Гъоб цоял рахъалде цӀан анани, тӀубан кечӀ хвезабулеб. Гьеб датӀасан хабар ккун, дица абуна, гьеб мекъи ахӀун буго чиясила. Ал дуда киналго иш лъалилин ккана ГӀабасовас. Лъалин дуда, унго-унгояб кечӀ дида киналго лъалилан мах. Гьедин батани гьалъул хал гьабилаха гьаб, лъица хъвараб кечӀиланги абун, гъос ахӀана цӀуни Аллагь, Дагъистанилан. Дица абуна, гьеб хъваралъухъ магӀарулаца баркала кьезе кколин ХӀамзаевасе, ахӀаралъухъ кьезе кколин баркала дуе. Дуца гъотӀ цебехъа кинаб букӀаниги хадусан гьале буго щунусго имамасул кагъат хал руго гьанчи рачӀун цинги. Гьаб цебе дуца хъвана имамзаби, гьеле аварагасул хӀакъалъулъ хъвана. Ункъалго имамасул масалазул хӀакъалъулъ хъвана. Цинги, гьале, имамасул лъималазул кагъаталъул хъвана. Мун гьаб тарихияб, гьаб лъугьа-бахъиналде сунца гьесда тӀоцевехъа, сунца вачарав? ТӀоцевегӀан дица Дубагь Хъакъудиясул Михьабрак шояв Сад ХӀажияс МухӀаммад лагъадиясул хӀакъалъулъ хъвана тӀехь, гьанже данде гьабуна тӀехь. Цинги гьелдаса хадуб Шамил имамасул тарих дидаго лъазе диего букӀине цӀехолел лъазабулеб букӀана. Диего лъазе. Гьеб мехалъ бижана пикру, дида ишараги гьабун ккана гьаб тарих лъазабизе. Бижана пикру, дидаго лъараб жо цо гӀадамаздаса хъвазе, къотӀи кьезе. Гьедин хъван букӀана гьеб Шамил имамасул тӀехь, гьелдасан цӀешукъав цебе. Гьанже хадур исламалъул тарихалъул диего лъазе цӀех лъазабулаго хъвана хирияв аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги ункъавго халифаясул, гьавалъул хадуб мазгьабалъул имамзабазул, цинги цӀуйзаб бакалги. Гьанже кагътазул, лъималазул кагъталги кодоре щвараб мехалъ къотӀи рахъ букӀин хтелал, цӀакъ интерес бугел, цинги нилъее кӀвар бугел кагътал руго гьел мугьажирзабаз гӀумру бихьизабулел. Гьанже Шамил имамасул кагъталги данде гьарулел 10 сон букӀана. Гьанже цадахъ нилъер академиялъул наукалъул дова хӀалтӀулел гӀолохъабигун цадахъ ункъо-щуго чи цадахъ гьабулеб хӀалтӀи буго Шамил имамасул кагътал. Цо дица гуреб, цадахъ ункъо-щуго чи унжи гьеб кагътал данде гьарун, таржама гьабун къотӀи кьабарал, кӀиго сонагӀан заманалъ гьабуна гьеб хӀалтӀи. Цинги академиялъул хӀалтӀулел гӀолохъаби руго гьел таржама гьабуралги, цӀакъ ругелги, Шейх МухӀаммад вуго, Маркъа ШагӀбан вуго, цинги Жамалудин вуго, дова хӀалтӀулев, ГӀабдурахӀман, МухӀаммад Карим, щуналъ чи унжи гьел лъималазул кагътаз, имамасул кагътаз архӀарал цӀакъ. Цинги гьедин цадахъ данде лъугьун, цинги бакӀалдаса Шамил имамасул кагътал ралагьун, цинги гӀадамазул, гӀемерисеб кагътал гӀадамазул чин бакӀалда рокъор ратана, музеяз ратана, цинги архиваз ратана Москвалдаги гьанибги. Гьединго доб академиялъул наукалъул архив довасаги щвана кагътал. Хадуб ккунги имамасулги цинги наибзабазул кагътал ралагьулел, гьел магӀарулазда таржамаги гьарун, къотӀи рахъизе рилан тӀагӀинчӀо ругин, гьеб хӀалтӀи гьабулеб буго ниж. Гьаб бокьараб гӀадат хъван, цинги имамасул тарих ва доб заманалъул гӀурусазул журналистаз хъварал рахъал макъаладасан пайда босун хъварал, цоги-цогидал хъварал, гӀемерал гӀадамал мекъи ккезарулел жал рукӀана ва цоял хӀалтӀабазда тӀад. Амма дида ракӀалде ккола гьаб имамасул гьал кагътал, гьазда жанир гӀадаб дие тарих кинниги гьечӀилан абун. Нужее сахлъи кьеги, жеги хутӀаралги имамасул кагъталги гьадинаб щибги магӀарулазухъ щвезабизе. Амма бугоха, МухӀаммад, цоги хӀинкъиги. Гьал цӀалулел чагӀи нахъа рукӀинедайилан абун. Ва гьеб цӀакъ битӀараб буго, нилъер ахирзаманалъ, нилъер мацӀалъул суал цӀакъ нахъе ккун буго. Гьанже шагьаралда, цеве абулаан, шагьаралда гӀурал лъималазда магӀарул мацӀ лъаларилан рукӀуна, цевецин бицунел рукӀуна нилъ. Жакъа магӀарухъ гӀурал, магӀарухъ гьарурал, шагьар бихьичӀел лъимал рачӀунел руго магӀарухъ районда ва школазде магӀарул мацӀ лъачӀого. Гьеб жо нилъер кӀудияб, нилъер балагь буго гьеб. Гьеб жо нилъер кӀудияб, цинги балагьги буго, рогьоги буго гьеб рахъалъ. Щайгурелъул нилъеца, нилъер лъималазда лъица мацӀ малъизе, магӀарул мацӀ малъизе бугеб нилъеца малъичӀо. Цинги гьеб жо нилъер цӀакъ кӀудияб, нилъер миллаталъе гьеб хъвараб, гьечӀо буго дир магӀарулазда хъвараб, нилъер кӀудияб хушиди буго нилъер гьеб жо. Гьеб мацӀ тей, нилъехъаги цо-цо рагӀи гӀурус мацӀ гьорда борчӀула, нилъ шагьаралда гӀумру гьарулел чагӀазул гьеб жо камилищха, амма рокъор лъималазда, мисал, дица лъималазда абулаха, дица нужее щиб жо босекан, нужеца магӀарулазда дида бицунги. МагӀарулазда бицунги къабул гьабуларо, гьебцинги магӀарулазда гун дица кӀалъазе, мисалалъе, дун абулеб бугоха, ну, щивав чияс гьаб тӀаде жо иш гьабу. Шагьаралда гӀунила цояца тун, цинги регӀунила цояца тун, мультиказда цояца тун, ну, кин букӀинав? Хасго туркабаз жаниб хъазарун. Дан гьебда хъвараб цо мухъалцин рукӀана, ракӀалде щвараб бутӀрул цӀалила. ЦӀалила цо. РагӀ мухъ. Зикру ахӀун гӀуразул бахӀарзал рахъунаан, мультиказ куцараб гӀел кибехундай буссина. ТӀохол къакъа кваразда къуркьиго лъалароан, къойил чипсал чӀамураб чӀаголъи кинаб бугеб. НекӀо яхӀ бичула, рухӀ бичулаан Аллагьасул диналъухъ. Гьанже яхӀ щай хисулел рахӀатаб хъулухъалъухъ. Гьел дун хъвараб жаваб гьезда буго. Гьанже нилъер гъоб, цоги букӀана гъоб, мультиказ хисарав кинидахъ кучӀдул, кина эбелалъул лугьи хутӀарав. ГӀисин ккун кинидахъ бачунеб зикру, кина гӀисинаб гӀелалда щай кӀочон тараб. Гьаб нилъер зикру ахӀун гӀураб, куд гӀезабураб гӀел, дадахъун цебеса инехъин буго. Ну да. Гьанже гьаб мультиказ куцараб гӀелалъ, метерисеб къоялъ, нилъер мацӀги, цӀарги, гӀадатги, гӀамалги ккуялдаги кӀудияб щаклъи бачӀунеб буго. Гьецинги нилъ цо кьурул гӀадал абизе бокьун гьечӀо, амма цо бакӀалде рортизе хӀинкъи бугеб хӀал буго нилъер балагьараб мехалъ. Гьеб магӀарул мацӀалъулги цӀакъ бакьизе ккараб хӀал буго гьанжакъа. Цинги нилъеца цӀуничӀо, нилъер мацӀ лъица цӀунизе бугеб? Нилъер щивав чиясго хӀалтӀун цояца тун, цинги шагьаралда рукӀун цогияца тун цӀакъ нахъ ккун буго гьеб, цӀакъ батизе батараб суал буго гьеб. Гьеб зикруялда, цо дагьаб цо росулъ вукӀана цо данде руссиналда, доба, цинги гъов имамас абуна, гьанир тӀаде рачӀарал чагӀи ругелъулила аб рус мацӀалъ бицине кколеб бугилаха, цинги аб чӀахӀиял чагӀаца абулила, аб нилъерго магӀарул мацӀалъ щаян бицунарила. Дир пикруялда чӀахӀиял чагӀи ритӀарал руго. Гьал тӀаде рачӀарал чагӀи ватаниги, ичӀго ватаниги, 10 ватаниги, щуго ватаниги. Гъол чагӀазда додинаб бакӀазда бицунеб жо, гьелъул цо общий магӀна, цо магӀна бичӀчӀизабизе ва аслу гьабичӀого чӀезеги бегьилаха. Цинги гъол гӀисинал лъималаздаги, дол чӀахӀиял чагӀаздаги бичӀчӀулеб къайдаялъ, жиб-жиб миллаталъ жодорго мацӀалда бицани, лъикӀ букӀинародай гьагьаб данделъабазда. Гьеб данделъабазда хӀакъалъулъ, мисалалъе, гӀемер хабар ккараб жо буго, гьеб цониги бихтасараб, бицин ккараб жо буго гьеб. Мисалалъе, цогидаз батӀиял миллатазул, батӀиял районазаса, шагьараз гӀадамал рачӀараб данделъи бугонани, кинаб данделъараб жо гӀурус мацӀалда гьабунилан кинха абилеб, амма цониги батӀияв чи гьоркьо гьечӀеб. ЦохӀо магӀарул чи гурони жаниб гьечӀеб районалъул данделъи гӀурус мацӀалъ бачинги берцин бихьуларо. ЦӀарал хъвайги берцин бихьуларо. Гьоб жо нилъ гурони гьоркьов чи вугеб бакӀалда, цо тӀаде вачӀун гьоболасул адаб гьабун, нилъ гӀурусаз кӀалъалеб жо батӀияб бугоха, гьадинаб чагӀаз адаб гьабун. Цониги батӀияб миллаталъул чи гьоркьо гьечӀеб данделъи гӀурус мацӀалъ бачинаб магӀнаде бицунеб буго. Нилъ гӀурус мацӀалда данде чагӀи гуро, гьеб буго нилъер пачалихъалъул мацӀ. Нилъер мацӀалдалъун нилъ, нилъер пачалихъалда гьеб хӀалтӀула, нилъер Дагъистаналда жаниб бицин нилъ цогиялъ нилъерго Дагъистаналъ миллаталъул цӀакъ гьеб мацӀалъ кӀалъала. Гьеб нилъер хӀажатал мацӀалъул хабар гьечӀо. Амма нилъерго тезе бегьилищ гьеб мацӀ? Рахьдал мацӀ. Гьелда хъвараб йоги буго дир, гьанже гьебги цӀалун телин, гьанже цӀали гьабилалдего. Аха. РикӀкӀадал сапаразда ракӀ гъолареб мехалда, мех-мехалъ дун дидаго кӀалъала магӀарулалъ. РекӀел ургъел чучула, чияр бакӀ кӀочон тола, чанги лъелго сверарал сухъмахъал цере чӀола. Умумуз болмацӀилан цӀунун ирсалъе тараб, дир инсул ватӀаналъул бутӀа буго рахьдал мацӀ. Дир магӀарул халкъалъул къисмат жаниб бачараб, 46 хӀарп, Аллагьас кьураб нигӀмат. Дур рагӀабалъ бахчараб магӀарул чорхол гӀамал, дур рагьукъал гьакьаца дие рагьараб дуниял. ГӀураб ракьалъул рокьи ракьа бекулел хӀарпал, нуж гьечӀого гьечӀони чӀаго лъеги гӀумруги. Эбелалда хахараб, рахьалда цӀар хурхараб, рахьдал мацӀгӀан хирияб хазина цоги гьечӀо. Жакъа мацӀ кӀочон тани, метер цӀар кӀочон толин, цӀуне-цӀуне, наслаби, цӀар рагӀараб авар мацӀ. Цо дирги буго цо суал дуе. Гьанже тӀасияб бачӀунеб соналъе кинал планал ругел, рахъизе ккарал тӀахьал-жал ругелищ, гьединал планал диросал? Буго ниж гьанже гъоб таржамачагӀигун гӀурхъабазул гӀилму, гьеб академик наукалдаса хӀалтӀухъабгун цадахъ нижер хӀисабалда босун данде гьабулеб буго наибзабазул, Шамил имамасул наибзабазул кагътал рахъизе магӀарул мацӀалда. Цинги цо хӀежалъул тарихалъул тӀехь буго, цебе гьесда данде гьабулеб, гьеб биччазе буго, иншаллагь, хӀежалъул тарихалъул тӀехьги. Гьанже нилъер заманги ахирулде щолеб буго, гьеб «Нилъ руго магӀарулал» абураб дур кочӀоласан щвезабилеб. Нилъ руго магӀарулал. Нилъ руго магӀарулал, мугӀрузул Кавказалъул кверщел кодоб букӀарал лекӀиязул ирсилал. Хвалчадул балада тӀад бусен тӀамун ругьунал, Аллагьасе гурони, инсанасе къуличӀел. Гьоболасе тамахал, тушманасе къвакӀарал, щивас бетӀер цӀунидал, ватӀан цӀунулеб гьало. Нилъ руго магӀарулал, ГӀандалазул щобазда Надир-шагьасул чадрал чарухъаца мерхьарал. Росаби рухӀаниги, яхӀалда цӀа рекӀинчӀел, рухӀалда квер баниги, хӀелун калам гьабичӀел. Хонжрое габур гӀолел, гуллие керен гӀолел, кибго ахӀад бахъунеб чапхъадмузул гьало. Нилъ руго магӀарулал, гӀаданлъиялъ ккураб халкъ, гӀаламалда машгьурав имам Шамилил наслу. ШаригӀаталъул рагъул ругънал жеги чуричӀел, чантинибе чӀерги бан, чӀаго алжан босарал. БихьунгутӀи гурони, хӀехьунгутӀи гьечӀилан, бихьанщинаб къулчӀизе къуват Аллагьас кьурал. Нилъ руго магӀарулал, гӀамал бацӀцӀи бикъарал, къо ккедал чучарасда чуричӀого кӀас къарал. Дагъистаналъул чӀухӀи, чӀахӀиял имамзабаз ахӀи бадал ратарал аваразул наслу. Баркалла, нуж кӀиязего, баркалла, сахлъи кьеги нужее. Цояв поэт, цояв артист, балугъан, баркалла. Нуж гӀадинал магӀарулал гӀемерлъаги. Сахлъи, сахлъи.